Halo, assalamu alaikum. Musolman bái, aññí zedún asó, decé bigorame, bekkún ekki fúnoiyo, añára Haindara óiti, Razar Bil óiti, Kula Hali, bekkulla mani, 500 bazar dóra, 700, 800 bazar dé foijjonto, kemano goró óinore. Ze zahan mazé goru sóol asé, aman fuc asé, aman fuc foijjonto. Tuáñra duniyadari añára hóbor yián zanai diya. Só, só, bazi ókkol, só, só, musolman hásiyete só, musolman hásiyete só, tuáñra. Dua goró, Allattú dua magó, añára bekkún olla ere honikka basibar kul nái. Só, añára ar ki mane engán sai táikkum. Añára Arkanor musolmanore sab zali furai félai de, be sab zali furai félai de. Ó Allah, hono decé ken no dóre de Allah. Ó Allah, ekka tuáñra Haindara olla beci dua goró. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mundu ne farare konga gura zala di félai de, konga gura zala di félai de, petrol di aró moge, moge, moge. Eloñsa mare dono, bekkún giya mare de, petrol di di zala félai de, petrol di di zala félai de. Ere militeri asé, mumika gulile hoci no fare musolman ókkol. Ó bazi ókkol, ó bái bondú ókkol, onora só, onora só. Onora sai ero añára loi lonsa te fero. Añára mogor fara, añára ini furai diba laiyum, añára ini mogor fara, ini furai diba laiyum. Ó bazi ókkol, ó bazi ókkol, añára fara dóngco gori félar. Ó bazi ókkol, Noya Fara ere konga furai zargoi, Sunduri Fara sun sun óiye, Sunduri Fara sun sun óiye, Sunduri Fara sun sun óiye, onora só, onora só, manúc ókkol aizar goddé. Manúc ókkol aizar goddé, ma boin ókkol inna aizar goddé, hín kettú na. Aizar goddé, aizar goddé. Ó bazi ókkol, só, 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 musibotor dua goró, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ó bazi ókkol, só, só. Bazi ókkol, añára musolmane fara furai félar. Sasó furai diyaró moidan banai félar. Onora beci somoi ki goró de, añára mikká hossé de, añáttu kessú nai. Onorattu foisa beggún, añárattu ere decór mazé añára sóru zaman zuri no fari. Añára dóngco gori félar, onora ai sóru zaman loi kafer ókkol fara furai di félo. Kafer ókkol fara furai di félo, bazi ókkol. Bidiyo goittó sailé beci lamba óibo báiyain, onora dua goró. Onora aizogói, onora aizogói. Ar ma boin ókkol aizar goddé soya. Kintu bilai de añár murobbi ókkol ar haji sáb tara. Aizar goddé. Añára fara furai di félar. Noya Fara gura furai di ói zargói. Rekom fara gura furai di ói zargói. Mokkarat tuli di. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ó bái ókkol, ibrat asél goró. Kom fura félar. Fara fura félar, dec fura félar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó gurúr bái, sói in eçe añára sála sóra diya, sála sóra buli bazar, uottú sála sóra, sála sóra eçe onjora diye, zoli zargói diya, ehón. Ehón ele ekká ere guri ore baade, ele ekká guri ore nizam óiye moto baade eçe onjora diye diya. Onjora diye zoli zargói din sói. Sói bái ekká. Farar matá tulé diyé, guli mari mari fulic, militeri, lunting, beggún mok só miyaiyóre aiyóre eçé añáráre sák gorí fara zali félaiyé. Eçé toi beçi ain, beça ain, mani gura fuain, beggún, beggún sák gorí zali félaiyé. Ó Allah. Eçé in beggún añár sasi ókkol, añár jeçi ókkol, añár ma ókkol, beggún in zargói diya, onora dua goribo. Onora añárálla ki goríba de goró na. Ó bái, en sák gorí fura diba de kuare. Onora añára juwan manúic ókkolore hoiddé. Ó báiyain, añárar halottán só, onora añárar halottán só, ó báiyain. Ó báiyain, manúic bar gorí gorí beggún loi zargói de sák gorí beci, kuare dui tin baijja báñgi re. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, aijja 25 tarík Ogostor, na, town second or mazé. Toi insáde Rasidom no Neshil Halir, doino Neshil Halir mazé diya. Toi fara mazé ade ekkán gór sáde no raké na diya. Toi ar manúic insáde endilla mura bútore diya, endilla tokolif or mazé diya. Toi dui tinna sergam hasta far baade aiyóre, toi endilla hosto gorí táke diya onora. Buzí fariba buli aca gorí añár. Añára Rasidom or mazé diya, indiya. Bekkúne dua goríba de. Ji, Rasidom or mazé, Rasidom Neshil Halir mazé. Héndilla boita bodin ki tará bát faní to kessú hál giya nái. Ze zona ze hálot, e rung furaiya ze, endilla tarfal bicí bicí táke deri ze. Ji, ya, sa de dinor há donna. Sóba de dukkanor mazé diya. Hé dukkanor mazé de eçé de. Hár sóba de hálot de mura bútore de raitta rabbor de ta bolla endilla bóli aró basa tasa bañgi táke de ze. Buzí aijjó bóli aca gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Warahmatullahi wabarakatuhu. Añára hoilla bá hoó de yián, sáf gorí Bormar zalem hókumote dóngco gorí félai de. Ze iín dol edde diya oin, oin iín dol edde de. Hoilla hoó de yián, ummade oin dol edde diya. Fara dóngco gorí de. Bormar zalem hókumote gura fuain ókkol, ma murubbi ma bóinain ókkol, bicí haitté, bicí dóijje maijjé. Ji, assalamu alaikum warahmatullah. Añára hoilla bá hoó de yián, sáf gorí furi giyói de. Añára hoilla bá hoó de yián, sáf gorí furi giyói de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára hoilla bá hoó de yián. Eçé guñça gór nái de. Guñça farar mazé gór nái de. Sáf gorí dóngco gorí félaiye. Iín Abul Hácim tarár Abbasor fuaindór gór niya. Iín Uliyaró Siddik tarár gór. Baade eçé háttú edde dahá de din Hámid tarár, Imam Hósen tarár, Sóiyodor fuain Hábocor mulukor báiyaindór gór. Yián iín elain iín e Olfacor Nur Hósenor góror kúñça iín. Baade eçé háttú dahá de din maáni elain íba guñça ariya. Íkka Attormor gór foijjonto abbar untú Addu Horimor gór óite, untú Cúkkur dada, Cámmador Cúkkur tarár gór óite, iín bekkún iín furai di félai diriya. Eçé kessú nái, kessú nái, ura addo nái, goru ura zoli zetka addo nái. Baade untú Addu Zolil tarár hélain óite guñça. Sáf kiliyar furai di félai, eçé Addu Zolil tarár hélain óite. Eçé hoór ki tuñí dahá din Olfac íbar Addu Mamutor gór de, baade añár zeçá Addu Suan hoó de, Addu Suanor gór. Toi íkká baáni bekkún furai di félai eriya, zolor dinor bíça tiça hín tin bekkúna. Toi onora e hóbor gín saiyóre oinno mikká zanai diba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullah. Ó báiyain, só, só, só. Ó báiyain, añára gát dóra dile, sóya. Sóya, mane kol. Ó báiyain, sóya. Agagura dana dana difilo, agagura dana dana difilo, báiyain. Agagura dana difilo. Ó báiyain, guru hola báiyaindór hola dana, agagura dana difilo. Sóya, añára gát dóra dile, di militari ókkole. Hodún zulum goré maa boinnare. Ó báiyain, só. Sóya báiyain ókkol. Sóya. Sóya. Hodún goré kofra dile. Nú fure diyan Noya Fara niya, nú mani dahá tum nú Noya Fara mani sadi ami khana mani siri dar ke diya. Zargói, ikke zogói. Ikke zogói, ikke zogói. Ha? Bangladesh na? Bangladesh, kurma din na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó bazi, añárar uore mosibot. Ó bazi, iín Diyol Doli. Iín Diyol Doli, ya. Ó bazi ókkol, iín Diyol Doli. Diyol Doli, Tula Tuli, Diyol Doli, Wai Kom, duigó gaimor manúic. Wai Kom ekka hom. Beca Diyol Doli. Dahá no faridde, ó bazi ókkol, dahá no faridde, mosibot. Ó bazi, fuain hoçé giyé, iín hoçé giyé, honé ari. Allah basaiyé, dai asílam. Amu tu bandaro. Sudan. Amin. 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 Amin.